Ơ nô, mông a nau he chroh, nau chroh rêh ma Kôranh Brah, jêng nau chroh gĭt năl Kôranh Brah. Ta nây, ri ma he gĭt lah, he lah nây. Lah he mâu gĭt năl nây, he dah ma ƀư dơm. Dah ma chroh dơm. Chúng ta không biết chắc thì chúng ta chỉ là tin như vậy thôi, nhưng mà chúng ta không xác định đức tin mình. Ndrôl sĭt nau Brah Ndu ngơi, Yakơ, ta nây yô̆ Hêbrơ đŏng kô̆, tâm dâng nây, ta nây yô̆ gâp pap ta nây. Mâu pap ôh ta nây. Yakơ kô̆ 2 trong 19, he lah ndrel bar pe. May chroh geh knŏng nguay Brah Ndu dơm, nau may chroh di jêh, brah mhĭk ăt chroh tâm ban lĕ, jêh ri khân păng râm nsâr. Mâm ƀư? May chroh geh knŏng nguay Brah Ndu dơm, nau may chroh di jêh, brah mhĭk ăt chroh tâm ban lĕ. Mâu knŏng nuyh he dơm ôh, brah mhĭk ăt chroh đŏng. I nau chroh khân păng mâm ƀư, mâu lah râm nsâr. Nau chroh brah mhĭk nây khân păng chroh đŏng. Yơn nau chroh khân păng mâu geh tâm ban kơt he. Ƀiălah tâm khân păng chroh i pa dih dơm. Tâm trôm mâu geh Kôranh Brah. Brah mhĭk ăt chroh đŏng. Jêh ri khân păng râm nsâr. Ma yor lah mbung khân păng lah chroh. I nuih n'hâm păng mâu ro Kôranh Brah. Yor he saơ nau Kôranh Brah lah, Yakơ kô̆ 2 trong 19. Brah mhĭk ăt chroh ma Kôranh Brah đŏng. Yơn nuih n'hâm khân păng râm nsâr ngăn yor lah mâu ro Kôranh Brah. Yor mông a nar aơ, yor gâp lah jêh. Nau chroh he nar aơ. Ăp nkung geh nau chroh. Yor nau chroh rêh ma Kôranh Brah mâu nau. Brah mhĭk ăt chroh ma Kôranh Brah. Yơn brah mhĭk knŏng chroh pa dih dơm. Ma mbung bâr dơm. Yơn nuih n'hâm khân păng râm nsâr. Bi ma nau a. He hăn đŏng gâp tâm dâng nây gưl pe. Nau chroh rêh ma Kôranh Brah jêng nau chroh gĭt nhhơr. Tâm ndrom sƀŭt Rôm kô̆ 12 trong 1. Ăn nhhơr đŏng nuih n'hâm khân may jêng mpa ƀư brah, ôm lah ndơ ƀư brah rêh. Jêng ndơ ƀư brah rêh. Ndrom sƀŭt Rôm kô̆ 12 trong 1. Hãy dâng thân thể mình làm tế lễ sống đẹp lòng Đức Chúa Trời. Mông a nar aơ, oh nô he, phung chroh, nau chroh rêh ma Kôranh Brah, jêng nau chroh gĭt nhhơr. Trong 4, he lah nsum bar pe. Jêh ri Brah Ndu kơp păng jêng phung sŏng srăng. Ma yor lah ma Brah Ndu mbơh păng jêng nau chroh nây, khă tơlah păng păng khĭt, ƀiălah ăt hôm ngơi. Nây jêng nau he saơ, nau chroh. Abel nhhơr mpa ƀư brah ueh lơn ma Kain. Bởi đức tin Abel đã dâng cho Đức Chúa Trời một tế lễ tốt hơn cho Kain, bởi đức tin. Bar hê oh nô he lah păng nau he ma saơ. Nau Ntơm kô̆ prăm trong bar trong pơh. Bar hê oh nô khân păng geh nau chroh đŏng nau. A mĭn mbơh păng Kain nây, Abel nây khân păng mbu moh kon? Ađam, Êva. He saơ khân păng jêng rnăk sa tâm phung chroh pô nây. Mâm ƀư Abel jêng ndơ nhhơr ma ueh lơn ma Kain? Tâm ntŭk nar aơ oh nô he, tâm du rnăk sa he jêng phung chroh ma Kôranh. Yơn Kôranh Brah saơ nuih n'hâm he, êng êng nau Kôranh Brah saơ. Yor ri Abel nây ma Kain, bar hê oh nô khân păng nhhơr ndrel đŏng mâu lah mâu? Nhhơr ndrel. Bar hê khân păng nhhơr ndrel. He hăn tâm trong dâng nây. Gâp tât rah đao. Brah Yêhôva ôp ma Kain pô aơ: Mâm ƀư may nuih, jêh ri mâm ƀư uănh măt may jâk ngăn? Tơlah may ƀư ueh, uănh măt may n'gơnh yơh, tơlah may mâu ƀư ueh, jêh ri nau tih mra moch kâp may tâm mpông. Păng ŭch may ngăn, ƀiălah ăn may dơi. Lah Kôranh Brah lah ma Kain. Păng lah: Mâm ƀư may nuih? Dôl mông i Kain nây, Abel khân păng bar hê oh nô, Kain nhhơr ndơ păng ê mir. Abel nhhơr ndơ păng chiăp. Bar hê oh nô khân păng nhhơr ndơ. Mâm ƀư Kôranh Brah mâu sŏk dơn ndơ Kain nhhơr nây? Ƀiălah khân păng ăt nhhơr ndơ, ƀiălah knŏng i oh păng dơm Kôranh Brah sŏk dơn. Mâm ƀư? Ma yor lah nuih n'hâm Kain nhhơr mâu maak. Nuih n'hâm păng nuih, nuih n'hâm păng jâk, nuih n'hâm păng nhuach, nuih n'hâm păng ưt ma ƀư geh ma ueh. Măt bu uănh dơm, dah nuih n'hâm păng mâu geh nau maak. Ri he say nau gâp ŭch ăn i tâm dâng aơ. I gưl pe nây. Nau chroh rêh ma Kôranh Brah jêng nau chroh gĭt nhhơr. I ndơ nây Kain păng đah Kôranh Brah, tât Kôranh Brah mâu sŏk dơn ndơ păng nhhơr. Tâm mông a nar aơ, ăp nơm he, sek uănh nuih n'hâm, măt nơm mĭn, nau chroh he ta năp Kôranh Brah, ôi aơ, mâm nau chroh gâp jêng, di lĕ gâp geh nau chroh rêh ma Kôranh Brah, mâu lah nau chroh gâp jêng. Ăp nơm he, dâk lĕ rngôch jêng mbơh sơm. Kơt Kôranh Brah nti he, ăn nti geh nau chroh rêh.